Dìneasaran. Ràr! Dè bhios dìneasar ag ràdh? Ràr! Ràr! Ars an dìneasar. Dè bhios dìneasar ag ràdh? Ràr! Ràr! Ars an dìneasar. Le fiaclan biorach agus ìnean geura. Ràr! Dìneasar fiadhaich. Dìneasaran. Ràr! Fiaclan biorach. Ìnean geura. Ràr! Ràr! Ars an dìneasar. Ràr! Ràr! Ars an dìneasar. Stòiridh dìneasaran! Seo Stegosaurus. Seall na spìcean air a dhruim, tha coltas bìodach orra. Cha robh an eanchainn aca ach beagan nas motha na cnò. Feumaidh nach robh e uabhasach glic ma-thà. Seo an Apatosaurus, fear de na dìneasaran as motha a bh' ann. Cha bhiodh iad seo a' cagnadh sìon, bhiodh iad a' slugadh lusan agus geugan is iad slàn. Ò, ò, bhiodh sin goirt. An robh fios agad gu bheil cuid den bheachd gun robh itean air dìneasaran? Itean? Air T-Rex? Bhiodh sin coltach ri cearc mhòr. Seall. Ò! Seo model de dh'fhosail a thàinig bho T-Rex. Dè th' ann? Salachar T-Rex! Is bha e cho mòr ri seo. Ò, mo chreach, smaoinich air an fhàileadh. Ràr! 'S e dìneasar a th' annam. Hù, hù, 's e dìneasar sgìth a th' annam. Ach abair gun robh spòrs againn an-diugh. Mus gabh mi beagan fois, feumaidh mi dèanamh cinnteach gu bheil na h-uighean agam sàbhailte. Seall, tha aon, dhà, trì uighean agam. Tha an t-ugh seo beag, seo an t-ugh as lugha. Tha an t-ugh seo mòr, seo an t-ugh as motha. Agus tha an t-ugh seo eatarra, tha e meadhanach.